بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Imennayen-nneɣ iɛezzan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Ar yessusum tiklit yaḍen ad didun nmiggir ɣ usays-ad-nneɣ lli mi nga s wassaɣ Tifawt n wulawen, نور القلوب. Ɣass-a ra nsawel f yat tmatart bahra iẓilen. Ar fell-as sawalen ɣ tisutin lli zrinin, ula ɣ tasut-ad, ula ɣ tisut lli d-yuckan, ar kiɣ inna Ṛebbi yuda. Tamatart-ad tga ضبط النفس. Ay yeḥbes bnadem nnefs-nnes. Ma mɛna yeḥbes nnefs-nnes? Bimɛna ad ur isker kra n tɣawsa ddu lɣaḍab, gis yili ṣṣber. Ra nsawel f tmatart-ad ɣ ugezzum n lḥelqa-ad. Ḍfurat-aneɣ. Tenna-ak: a sidi, tawuri-ad hati ixeṣṣa ad kullu tɛawd. Ɣir kiyi waḥduk ɣilad hati d acku mit ɣlin-ak idammen. Ṣber, teḥtasebt lajer ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṛebbi ad am-t-ifkan, Ṛebbi ad t-iwi. Bnadem iɣ d-yiwi Ṛebbi tẓiyyer fell-as luqt, ixeṣṣa-t ad iṣber, itebbet. Ɣikelli s awen-nniɣ, imennayen-nneɣ, timennayin-nneɣ iɛezzan, ɣass-a ra nsawel f tmatart lli iɣ tella ɣ bnadem ar itterbaḥ lujur ggutnin, ar itterbaḥ ḥta ɣ ddunit-nnes. Tamatart tga ضبط النفس. Ay yeḥkem bnadem ɣ ugayyu-nnes, ay gis yeḥkem. Ma mɛna yeḥbes nnefs-nnes? Bimɛna ad ur isker kra n tɣawsa ddu lɣaḍab, ay gis yili ṣṣber. Ra nsawel f tmatart-ad. Azwar nḍuf ccariṭ-ad ttemtili bac ad nessen ma f nsawal. Ḍfurat-aneɣ. A kiyi, ma srek iga lḥal? Lxedmt-ad ur tt-id tgi ula terwas-tt. Tucka-d lmudira-ad ljdid, ur ssineɣ ma d as-ittini ugayyu-nnes. Ma yejran? Tenna-ak: a sidi, tawuri-ad hati ixeṣṣa ad kullu tɛawd. Acku ttaqarir ur ttyaran s ɣikelli s ixeṣṣa is ttyaran. 20 ɛam n lxedmt aya, tack-id nettat, tra yas-tt-id f ẓẓiru. Izd ɣilad lxedmt tella s 20 ɛam ula tucka-d ɣir igḍam. Ak awa ihdu Ṛebbi, ɛan lmudira-yan ad t-id tḥemmel-k. U zaydun ad t-id tɛewwel fell-ak. Mana wa ad tɛewwel fell-ati, nekki askka ra d-ɣliɣ dar lmudir lɛam ad fkeɣ ccikaya. Izd ɣila iɣ teɣlit dar lmudir ad tawit ccikaya a igan lḥel? Ak ihdu Ṛebbi, ad k-ixeṣṣa ad tḍebṭ nnefs-nnek ar kiɣ tessent ma teskert. Izd ɣar wanna d-yiwin kan lbac plus, kan lmeɛhad privé, ukan yack-id ira ad ak-ittini giɣ lmudir, ira yeslimur. Ɣan ɣa lli tt ur ɛjiben ttaqarir-nna, hati lmudir ar sisent ikkat lmatal ɣ lijtimaɛat. Ak awa ihdu Ṛebbi, ma d ak-nniɣ ɣilad hati d ula teskert lxedmt iɛedlen, ccarika kullu-tt ad tched s lxedmt-nnek is tfulki. Ɣir kiyi waḥduk ɣilad hati d acku mit ɣlin-ak idammen. Ra d-tasit ɣilad lxedmt n 20 ɛam, ra s-tint waḥd ɣir d walu. Fk lxaṭer, fk lxaṭer. Berred idammen-nnek ar kiɣ tessent ma teskert, akud-an teɣlit dar lmudir. Ad k-ihdu Ṛebbi. Nuḍa-d darun, aytmaten-nneɣ, imennayen-nneɣ iɛezzan. Ɣilli nḍuf ccriṭ-ad ttemtili, ḍebṭ nnefs ar ittili ɣ lḥalat. Zud bnadem iɣ d-iwi Ṛebbi yemmut-as kra. Nnabi صلى الله عليه وسلم izri ɣ lmeqbra, yaf-nn yat temɣart. Izri f Ɛemmar, yaf-nn yat temɣart teskkus ɣ tama n lqebr ar talla. Ar talla s nniyt. Inna-yas: اصبري، اصبري واحتسبي. Iṣber. Ad ukan tezri lweqt-an, tizi-an, s kiɣ ifṛeḥ nit. Ar nit itammal ɣ lɛeqqel-nnes mladd is isirari ɣwan s gar wawal, neɣ d igan n ufus, neɣ d ma yessen mani ɣ rad nṣeffer. Lliɣ iṣber, ifka-yas Ṛebbi ṣṣber-an, teffeɣ tɣawsa بخير وعلى خير. Ar d ittawi lxir ɣ ddunit, ar d ittawi lxir ɣ dar Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ra nitti ɣilad s tannayt n ayt tmazirt-nneɣ, n ayt dar-nneɣ. Ad asn nsfeld, ḍfurat-aneɣ. Mḥar iḍebṭ agayyu-nnes, iwḥḥed Ṛebbi iɣ matalan infaɛel wala iqelleq wala ci ḥaja, isteɣfer Ṛebbi سبحانه وتعالى. Isteɣfer Ṛebbi سبحانه وتعالى, iqra imik n Leqran, iɣ illa kra n dduɛa matalan iḥsa-t yini. Ḍebṭ nnefs, ixṣṣa bnadem ad iḍbeṭ nnefs ɣ lḥuzn. Iɣ kra kan amussu, ixṣṣa bnadem ad iḍbeṭ nnefs. Bac ad ur bahra infaɛel, ad ur imriḍ. Acku ta linfiɛal-ad ticqa cwiya, f ḥsab lweḍɛiya lli ḥna ɣilad, nmreḍ kulci. Illa lḥadit ccarif, ar ittini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, isaqsa ṣṣaḥaba ma iga ccujaɛ. Ljawab n ṣṣaḥaba, ma inɣan 100, 1000, 200, inna-as muhu. Walli dak ccujaɛ, walli iḍebṭ nnefs-ns ɣ dar lḥuzn. Iɣ diwar, acku cciṭan, Iblis, ar itlɛab f bnadem. Iɣ iḍbeṭ nnefs, ɣwad ittga ccujaɛ. Ibla-t Ṛebbi taɛala s yat tuggut n libtilaat. Ṛebbi lɛalamin yucka dar-s cciṭan inna-as: Sayyiduna Ayyub, tfkit-as tarwa, tfkit-as lmal, tfkit-as ɣayad. Ikkes-as-tent Ṛebbi taɛala, bac ad iẓer Sidna Ayyub, zeɛma, is iẓḍar ad isxeṭ. S wawal-nna, mac netta ur isxeṭ. Aytma d istma, tannayt n ayt tmazirt-nneɣ, n ayt dar-nneɣ, ar tsawal f ḍebṭ nnefs, f ma igan ssbab-nnes lliɣ idrus, is ssbab-nnes ttṛebbit neɣ ḍḍuɛf n liman. Kullu mayad iman gis. Kullu mayad. Ttṛebbit, ḍḍuɛf n liman. Tizi-ad lli ɣ nlla, bnadem tella dar-s ɣilli mi ttinin lananiya. Kra igatt yan gis ar isiggil ɣir netta weḥd-s a yerbeḥ. Ukan, ad ukan igger kra, neɣ d kra dis isawel, neɣ d kra, yenna-yak tamurrant ma s tt-igan, hiya a yini gar awal, neɣ d a nit yakk, a nit ig afus. Ttṛebbit ugens n tgemmi. Argaz ɣ tgemmi-nnes, netta d temɣart. Hati ɣinna ɣ ttṛebbun tarwa ḍebṭ nnefs. Iɣ ufan baba-tsen tgemmi, ur aɣ dar-s ttilin ɣilli mi ttinin knin ردود الأفعال. Ad ukan iẓer kra n tɣawsa ur t-teɛjib, s kiɣ nit icɛel ar ittsebbu, ar itẓeyyi. F mat n tarwa-nnes, tamɣart-nnes. Ula ḥtta nettas. Ad ukan tẓer kra ɣ tarwa iɣelṭ, s kiɣ nit tenker ḥtta nettas ar tẓi, ar tsebbu. Ɣinna a d-ittawin tarwa ar nkkern, ur aɣ ssen ma iga lmeɛna n ḍebṭ nnefs. Iɣ nkern tarwa ɣ tgemmi lli ɣ tella ṛṛeḥmt. Ar kullu nettɣlaṭ. Kullu yaɣ. Han ɣunna ittinin ur aɣ ittɣlaṭ, a s ittmi n lɣlaṭ ɣunna tt-igan. Ṛebbi ixleq-aɣ ɣikad. Walakin bnadem, ad ukan irajaɛ agayyu-nnes. Issen lɣlaṭ-nnes, ar d ittaḍu. Iɣ illa lɣalaṭ ɣ ugens n tgemmi, ma s ra t-nɛalj, s manik? S wawal immimen, s ṛṛeḥmt, lmaḥebba, d lbeɛḍ n twal ttaɣaful, ad tskert zun ur teẓrit walu. Iɣ illa lxuluq-ad gr tamɣart d urgaz, hati ur yili, yeɛni, redd lfiɛl lli ɣ ittili awal ixuccen d ḥtta lfiɛl ixuccen. Ḍebṭ nnefs, iɣ tẓer isgar, ḥtta ɣ ugens n tgemmi. Kra n ccɣel ɣikad, kra n, yeɛni, nniḍam n tgemmi. Skern tarwa ɣilli ar tlaɛben. Ad ur tittit mubacaratan ar tẓit. Ttṛebbit ad tili ɣir بالرفق وباللين, imik s imik. Zrin mennaw udayn ɣ tama n tgemmi n Nnabi صلى الله عليه وسلم. تصرف حالة الغضب, ad tṣbert, tfekt lxaṭer. Wa da igan lmeɛna n لا تغضب, bmeɛna ad ur teskert kra ɣ ddu ttatir n lɣaḍab. Iɣ tllit ɣ lḥala n tguḍi, ad ur teskert walu. Qqen imi-nnek, tsmunt afus-nnek. Inna-yasen daɣ, wanna tella tguḍi, iɣ ibidd, iggawr. Iɣ iggawr, iẓẓel, igen. Bnadem iɣ gis illa lɣaḍab, ar izzigiz, ibedd. Iɣ gis illa lɣaḍab iɣ ibedd, a iggawr. Iɣ gis illa lɣaḍab iɣ iggawr, ṣafi, a iẓẓel. فليضطجع. Bac ad n-isitti lɣaḍab lli gis illan, bac ɛad isawel. Ad ur isawal bnadem ɣ lḥala n tguḍi. Acku ur sul issen ma yettini. Lɛadad n medden ay nnan gar ɣ lḥala n lɣaḍab. Lɛadad n medden ay nnan i temɣarin-nsen, hati llfeɣ-am. Ɣ lɣaḍab, ur sul issen ma yettini. Sawlen gis lɛulama, nnan الإغلاق. Ɣanna f inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: لا طلاق في إغلاق. لا طلاق في إغلاق. Bnadem ur sul issan, lmeɛna han bnadem iɣ illa ɣ lḥalt-ann, ixeṣṣa. Ad daɣ nmatti ɣilad s ugzum wis kuẓ, agzum yeggran, iseqsi-t, inna-yas, medden ad lli tnawalnin وسائل التواصل الاجتماعي, ar ttun f yat tɣawsa s-tt-igan, illa ma yettinin is ḍabt nnefs iga ḍḍuɛf. Bnadem ar t-ittafas, ar t-ittsebbu kra, ar t-ittlɛan, ar fell-as ittɛeddu. S gar aǧǧar, ɣilad d waǧǧar-nnes, netta ifess, kra n waǧǧar ifess ka. Wanni ad ntama-nnes ittɛedda fell-as. Wanni ifess ka. Tamɣart-nnes ar as-tini, inna-yas: "Fss-at, efk lxaṭer. Ajj-as, ur jjun tannayt is inna teɣli ula tegguz." Ar ttinin medden han lḥal-a ḍḍuɛf ay. Wah, taguni ur aɣ-iggan. Zzbel ar as-itluḥ ɣ imi n tgemmi, iṣber-as, ifka lxaṭer. Lḥala-ad lli ɣ illa ssiyyid-ad lli iṣbren, xtad iga lqimma n lquwwa. Xtad as-tt-igan. Acku iẓḍar ḥtta netta ad t-isebbu, iẓḍar iɣ t-isebba ad as-irar. Iẓḍar ḥtta netta a yasi zzbel, iluḥ ɣ lbab n tgemmi-nnes. Walakin, netta ar ittini, han Ṛebbi iḍuf-anɣ, iɣ iyi-isebba, nekkin fessɣ, qqenɣ imi-nu, ha llan didi lmalayka lli fell-as itterran. Iɣ fell-i ittɛedda, han Ṛebbi iḍuf-anɣ. Ad ukan ṣebreɣ nekkin, ar ttawiɣ ɣir lḥasanat. Yat tekelit ssudiɣ d ssiyyid ɣ ṭaksi. Ssudiɣ did-s, iwa nmun ar nzzigiz. Neffeɣ ɣ ccariɛ meqquṛ, tili tẓenniqt, iffeɣ zgis yan. Walli d-iffɣen ɣ tẓenniqt-ann, ixeṣṣa a iṣber ar kiɣ nzri acku xtann tmeẓẓi. Imehl nit, izri, ibedd ɣ lguddam n bu ṭaksi, ar t-itsebbu, ar t-itlɛan. Bu ṭaksi-yan ur as-ini walu. Allah, ma yettini: "الله يرحم لك الوالدين. الله يجازيك بخير. الله يرحم لك الوالدين." Iḍfer-t ɣwalli, ibedd ɣ stop zwar, ar t-itlɛan, iḍfer. Ay lliɣ nessutel, nekcem s tuẓẓumt n lemdint, nessutel rond-point, yack-d ay lliɣ ibedd ɣ lguddam-nnes, igguz. Inna-yas: "Lḥurma-nnek, sameḥ-iyi. Mani ɣ tiwit ṣṣber-ad?" Inna-yas: "U ma rad ak-sekreɣ? Nekkin ɣayad, iwiɣ-t ɣ dar lwalidayn-nneɣ, iwiɣ-t ɣ ddin-nneɣ, kiyi ar iyi-tsebbut, ttɛeddit fell-i, ujjiɣ-k i Ṛebbi سبحانه وتعالى." Inna-yas walu, bla iɣ ak-ssudneɣ agayyu-nnek, tsameḥt-iyi. Han nekkin ay ittɛeddan. La, yeɛni, ssiyyid-ann lli yetɛeddan, is yafa ɣir s wawal n ɣwan. Lli s ar as-ittini ɣwan, ar as-ittlɛan, ɣwan الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير, ad k isserbeḥ Ṛebbi. Is yafa is ɣwan lli ittinin ɣikan is icedda fell-as, is netta igan lqawi, netta igan murran, ur d netta, acku lliɣ zeg us isbedd ṭṭumubil, inna-t lḥurma-nnek. A yi tsamḥet, hati nekkin a fell-ak ittɛeddan. Ukan ɣi yeḥtaǧ ɣiklli s nenna, ttarbiya, ḍabt nnefs, ɣ lḥala lmaṣayb, bnadem a isellem lamer i Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ḍabt nnefs ɣ lḥala yeɛni n tguḍi, lḥala n tguḍi. Ɣinna ɣ iteḍhar bnadem is nit iga murran. Inna النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب. Ad aɣ-isfhem Ṛebbi ddin-nneɣ. Ad aɣ-isakk Ṛebbi aɣaras n Nnabi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Ad aɣ-ismiggir Ṛebbi ɣ ssaɛt ifulkin. Ar ken-snimireɣ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.